N possa zënzauter dì che la storia dl refudam ie n pratica belau tan vedla coche la storia dl'umanità. Da for fej la persona scich, ma per centeneies fova la cuestion dla maroca zeche cun chël che n cunvivova, danter puz y malaties. Ënghe te Gherdëina ne n'iel nia giut ca che n rumova su zënza se fé gran cruzi de viers dl ambient. Y sce n pënsa che plu da giut univa dut smacà te ruf. Chësc ie bën robes dan 50 ani, ma roba che ie me recorde mo. Y ënghe tl prim che fan sa Cudan, iló cialan sa nia massa, scich univa smacà te ruf. Ma al didancuei ne ruva danz ite bën nianca n papier plu. L tlupé adum l refudam ie zeche che n ne giata belau nia pea. Da duman abenëura leva Michele per se tò pea l refudam di zitadins. La mpurtanza dl servisc se rënden suvënz permò cont canche zeche ne va nia coche n se mbincëssa. Trueps miena che l'abineda dl refudam va dlongia via, ëi vëij, po vester, n di o l auter ënghe l camion che passa via, ma perdrët ne san nia, ne capëscen nia tan de lëur che l ie dovia, tan de lëur d'urganisazion, ulà va pa l refudam, ulà va pa l refudam bio, perdrët l zitadin, la zitadina sa puech de chësc. Y dantaldut ne se rënden nia cont dla gran montes de maroca che vën uni di a se l dé. Ajache l refudam che n à dan i uedli te cësa ie mé na pitla pert de dut chël che vën a se l dé cun adés 5000 persones mé a Urtijëi. Sce penson ala gran cumpëida de maroca che n à tlo a Urtijëi, l ie ntëur la 900.000 chili de refudam che vën adum, zënza pensé al refudam bio, che ie mo n iede a pert, chël fej ënghe mo ora circa la metà de chël refudam ntier, y ulà va pa chësc a finé, sambën l ie, coche é bele dit, na gran urganisazion dovia, per avëi nosc luech for bel nët rumà su y per pudëi pité chësc servisc a nosta zitadines, a nosc zitadins. L ne ie nia mesun dì ciuna che ie la gauja per tan de maroca, ma una na gran respunsabltà à de segur i produzënc ndustriei, che semea fé garejeda a chi che fej ite de plu. Nia dinrer monce pra prudoc che dan valgun ani univa mo pitei sun l marcià davierc. Inier, per ejëmpl, sons jita a fé na gran spëisa, cie che sa, stajan tan dalonc, saurì, ma po canche é abù pacnà ora duta chëla tasces, duc chi cartons y nylons, po fova n chibl mez plën de plastica bele inò. L viac de Michele fina pra la brujadoia a Bulsan. L viac dl refudam bio ntant va inant. La bona pert de nosc mond modern ie che la cumenanza possa nce se nuzé de chël che vën scirmà demez. Dopodiché noi jon a l'inceneritor de Busan, e alora vegn smaltì dut cant chel che riguarda el seco. Chel che riguarda el bio, invece jon su a Lana, Gargazzone, e alora vegn fat biogas e compostagio dut ensema, dijon. E alora vegn riciclà chel che l'é la fermentazion, i gas i vegn riciclé, convoglié te turbine, e dopodiché vegn fat energia eletrica. Me recorde canche partive con mio pare che se binava su i sachec a man, se trajeva int, l'era perscin bel se volon, però se ciapava sempre te man mondizie e no l'era proprio tant san perché podeva sautar fora qualsiasi roba. E ades no l'é auter che inganciar el bidon, se sveida in automatico, el bidon l'é su le rodele, l'é dut più sorì, infati se va intorn da soi, no l'é peisc, e l'é ence vera che cambia dut canche l'é la nef. Per garantì efizienza àn cialà de cunlauré a livel de valeda, davia che n muessa te puech tëmp abiné adum duc i chibli. Nscila muessel dovia vester na gran coordinazion y nce truep dialogh. Noi proprio aon volù binar ensema dute le giornade te duta la val, in modo che de lunesc, per esempio, se fasc demò el seco. E da Ortijei fin sul Pas Sela se sa che de lunesc se fa chel, come che el vegn fat de jebia e come che el vegn fat de sabeda. E no l'é più: ma can passelo a Ortijei, can passelo a Santa Cristina? Alora unificà chest chiò l'é tant più sorì per la jent se recordar el dì giust. Tl cajo de anomalies juda la tecnica. Tres n program informatich va la senialazion de n problem bel drito a chi de cumpetënza de chemun. Nscila se sparanien tëmp y n possa ti jì do ala cossa, cuntatan l zitadin. La straufonga ie mé l ultimo var te caji estrems. I respunsabli cëla tres ancuntedes de fé vares inant tl servisc y de se giamië ora minonghes. Ultimamënter ans l gran lëur de scrì ora i lëures per l'abineda dl refudam sën per i proscimi ani, che ie stata fata adum cun i autri chemuns, tlo ons abù plu sentedes, ënghe a livel de Gherdëina, y nscila pona daldò canche l ie ruvà ora chi che sëurantol i lëures, pona se sons inò sentei adum cun la nueva mpreja che vën a tò l refudam y cialà concret ulache n po miuré l servisc y ciche n po fé leprò y ciche muda y ciche resta medemo, ciche fova dant che jiva bën bën. Na bona nfurmazion y na sensibilisazion di jëuni tres la istituzions educatives juda a mantenì nët nosc ntëurvia. L ie na bona crianza y nce na forma primera dl respet. Sé che tla mesana vëniel spartì mo n pue de plu, tlo se tratela nianca tan dla cuantità, ma dla sensibilisazion de nosc mutons, ma de nëus nstësc per vester ënghe. Y te n daunì bonamënter possi imaginé che spartiron ënghe cosses che al didancuei ne spartions mo nia, chësc sarà l daunì per nëus, per nosc mutons, y chël ie mpurtant per stravardé la natura y nosta cuntreda. A defrënzia de Urtijëi, ulache l camion passa da cësa a cësa a ueté i chibli dala maroca che resta, y ulache n va ora Pontives a smaché l refudam che n spartësc, àn te Sëlva dan valgun ani purvà ora n sistem nuef. Te Sëlva iel per la families privates da jì a purté l refudam che resta tla ijules, y l refudam dl bio, che l ie stat mudà, che l ie ënghe da porta a porta. Per la mprejes o per i hotiei, iló iel ënghe per l refudam che resta, che n va a tò da cësa a cësa. Spartì l refudam ie ncueicundì per fertuna la regula y nia plu l'ezezion. La cunsapevulëza che n possa adurvé vel material mo n iede sburdla la persones a se sfurzé a dé si cuntribut. Coche n dij tan bel, te si pitl possa uniun fé truep. Te cësa, iló pratisch ons nëus doi condles, una per l cumpost, una per, iló mëti ite plastica, bozes y dut, po canche les ie plëines, po toli tramedoi condles, l cumpost ruva sul cumpost, y l'autra ons nëus propi chi cin chibli, carton, plastica, papier, bossli y bozes. Pratisch spartions propi te cin manieres. Ie é ënghe seniëures y me sà che cun l sistem che ie é, chëi juda bën de bo pea, y ala fin dl'ena é medrë de me tò duta sta condles y jeté ora l refudam. Eco, sa tlo l cumpost, uni ann tulons ora. Y d'ansciuda mëti ite for japé dl cumpost roba plu grovia, che la giape aria, y po dut l rest, dut l d'instà, sëuravia. Y la condla salanzi ora tlo y ti jeti ite, ajache n pue de tume sambën fej bon. Y chël ie dut, coche nëus fajon cun la maroca. Perdrët tol nia n gran lëur, y l ie dut snel, tlo bën snel fat. Sce i Juesc Olimpics ie l simbul per auzé ora i valores dl sport, pona ie i Special Olympics l buton dl vënter dla cunvivënza. A Tobia Kostner, che ie chëst ann jit ora a Ramsau a fé pea per la disciplina dl pudejé, ne ti la drovun nia dì. Tla familia Kostner ie la cultura dl sport nraviseda ite tl corp y tl'ana. L fova for stampo sportivo y bele da pitl insù, che fova nia stlet. no, canche te fejes la gares, se sbuta po l muvimënt miëur, ma l ie bel a sté adum.